Inde tata Amaruk Lucas, kánekuachi diosï meiamukua íntsant'axaka tsïmi k'uiripuechani, jimboka no tsïkujpantapiri, no ambupiri i juchari kúperantskua pirericheri. Ka parekichi ísï uénani, jauakani exeni ma xarhatani jauati ma inde arhisïnkachi utusï jimbo documental. Námanki uénakorhepkani tsïmi pirericha Tata Jurhiateri T'íntskuecha, peru imanki urhets'ïkuarhu nóteruchi jarhasti ixu ya. Ka indenchi exeni jauaka indeni xarhatakuani. Íntsï ma pasak'ukua tsïmi Tata Jurhiateri T'íntskuechani, ka indenchi exeni jauaka. Según el que son dice pireni, es voluntario. Kóru ma p'iniasïnti kóru. Ni participasïnti, bien ya no. Kóru jamani. Tamakuchi maniasïnti, kutani. Ísï ma de k'uipirani. Concurso ma juátarani, concurso ma juátarani. Iba sakania. Primer lugar pita, pita kupamaia. Ka ma jakani kan kurta. Arhinhata na arhikorhesïni, na. Primero va cuarteto, que no diga que cha na jama jamperena bakuro. Pues, jama kan, chechema, ma ísï na t'íntskua ma. T'íntskua ma. Ma de tata Jacinto. Imani xéni t'íntskua na. Ma de, cha ira, Rayo del Sol. Palabras escritas por grabar y pagar, ¿no? Jíki, jíki, jíki grabaaji va público, ¿no? No grabaaji va, o sea, que no hay que más. Búmarhti usénti ma espiritu k'éria. Jimajatsi tsíjatiska ísï. Ísï eskua completo, eskua no grabaaji. Ka máru enkats'ï xáni minchani jarhutapka, tata Valente Soto, maestro. Atsïni animaritarani xáni. Tata Jacinto Rita jápka, de Rayo del Sol, na, casco ka ióneki ia. Ma akordeoni saurenda tema jini. Tamu uéraxampa, Gustavo Jamobino. Karhani, tikano p'ikuarhixaka, nikani kauikua kuárhata. Ma achia, papá, tanimu tempuchantsaptiska. Ma cha nándika, ma Loreto ka na, no mídiska, na negro, na jaxipambeia. Ma según papka, ka ménderu ma, ma de regapka, ma no di igual tiska, eska námbambe ia. Ka ménderu ma di uno ta parte dio, ma di, ma i jara dio, ma uariri tanimu nirani, ka. Ka sáni mangu pibeka, ma tabi na chéta da k'éri tiska, ma tabi ka. Según el que son de esa pireni, pues voluntario. Ima, ¿verdad? Me dice, sí, como de rego, como el ya. Iri ma de k'irhikpirani, concurso ma juátarani, concurso ma juátarani, iba sakani, primer lugar pita, pita kupamaia, ka ma jakani ankurhpia, arhinhapia na arhikorhesïrika. Ménderu ja cuarteto, que no diría que cha na jama jamterena ka puro, tuéru jama ka, tsï no pita. Ma ísï na, t'íntskua ma, t'íntskua ma. Ka ma de tata Jacinto, imani xénheti t'íntskua na, no. Ma de, cha ira, Rayo del Sol. Tata Francisco, grabario vagarina. Jíki, jíki, jíki grabaya, digo, tsumina, dina. No grabaya, barco, sete. Porque no hay cama, no por eso te digo. Bu marte, pues, sete más, pide, pide. Si no, ya, si no, dice que es. Dice, es una completa. Es una no grabaya. Ka máru enkats'ï xáni minchani jarhutapka, tata Valente Soto, maestro. Atsïni animaritarani sáni. Tata Jacinto Rita jápka, de Rayo del Sol, na, casco ka ióneki ia. Ma akordeoni saurenda tema jini. Tamu uéraxampa, Gustavo Jamobino. Karhani, tikano p'ikuarhixaka, nikani kauikua kuárhata. Ma achia, papá, tanimu tempuchantsaptiska, ma cha nándika, ma goretka, na no mídiska, na negro, na jaxipambeia, ma según papka, ménderu ma regapka, no di uáleptiska, este, námbambeia, ka ménderu ma di uno ta parte dio, ma di, ma i jarandi, ma uariki tanimu nirani, ka, ka sáni mangu pibeka, ma etabi na chéta da ke, ma tabi ka. Y a pensar en mi seguridad, bien pagado, Machicharhu takimari, k'uboki iuati, ma k'ajamu k'iriba regateari, no, pues, bájale poquito más, bájale poquito más. Seni kuirekua kánekua ma uéderempka, apoyarempka, como no chini. Pero morrerike balanza mákua sabe, tata Rafael, tata José. Fueron los compañeros directos de Jacinto Rita para grabación formal, dos con don Rafael y dos con José Cortés y uno con Froilán de Santa Rosa. Ma iúmu, ma tajasïni no informal, k'uta jauka disco. Son 52 piezas musicales, ma pagada, tajasïni corrido, ma informal, más los que están en la radio, más los que tiene alguna persona en archivo personal, y reunión masiva de hermana, pidieron. Si te puedo grabar, que te das 50 minutos, no, pero ma di, si te tiene, di, che, ya, ni andan kaya, acá. Te tiene moruda kaya, uda ma cuenta, ma di griego, y kaya. Ka uarhipia, útati újkuni ka síri ka jia, ka nirankut'usïnti, ka lugarhini útati p'itahuani ka púrhu radio sur, radio sur. Cháts'ïsï tekachempaia, niásïnkachi anaxustani jimpoka. Ambe nantisï úxu computadora ka no ampuatsï xáni arhani ísï jimpo, ménteru jimpoksïni p'imalitani nótaxati. Nena xenia, ka juia kurhankuantsïni kústatichani ia. Juia uinhamu pasak'ukuantsïni kústatichani. Sinotsï iásï páni no ka iámenkuechani nóteru akisï, tsípekulantani jauani niókani. Chúkutarhamania, íni káskukuani.